Sale, sa fa kuba, ya zona Peter. Sa mas mientras nagaf, no mas ya orta nere, sa fa mientras, sa micrófono. Takte ha liwan, jam ya bokte, sa ya da gesta kode hakas. Ayuda audio, audio, neren abin tung especial para box ranchero. Mëx ixy, mëx kë'ëyëtëp, mëku'uk xyam jayëkoy të tpa'at, ti jam ayë liwan, acepta posición, majap tapëk, maya'ak tukpatëtë. Nyëjë'ëk yë luz, jatya'ak txonëp pyumet, mëk txon pyumet, especial ya audio min, para atëm, ya mex ko'on sanen, tyunëtë jam yata box ranchero, Santa Ana nyoxë nayëka, pues neren ja pok kutunk, también de tijam de neren, ja yata tema, an alcalde neren, ja síndico, ja yata presidente municipal, ja yata al regidor de educación, ja yata kutunk, de neren, bien de ya, pues, kuwan ya neren kutunk yata, amtsa jotmay tayap, xyam snente yata man muk kutunktë. Sin halin haman hai, an ma ko gabesh te ba yata, tatuk, ta ko gabesh ta ko de sus de tuk pek te sus de tuk mas haman. Hale yata jay jotmay, Dios kujuyëp chuk pat, ku yata, chota, ana jawalat. Sa yata programa naren ta ya ish kamore. Asmes tuk parai, am lin wan ran siak mak shukten, shanet tuk af majar sam yar tuk kuwante, amsay, ajen ya tuk xon kamach ajanya ike por, sin hare nai. Kui ya ya tuk hatsi, hatsi me choda, pasme kash mazage, pasme kash sin ya mach kaha, shaza ente na shi neri shon, meri epi, jap ya la cuete, jap ya la chispero, jap ya ti hatsi kash kawal, pasme kahal na shalunel. Ya ti jaty pon mai mëku'uktëjktë, agaves ta salina wan, lo que neren jam, pën yajtuyanëp, pues mawat menten jawtën. Anix xankoyna, pues ku ka'a tanapyäjk kuche, motmoy nëtsukë, ya ka pakia ya de silla, pues medo tanapyäjk pa che ya mëku'uktëjktë. Ah, bueno, sale, cabes kumatsy. Sale xyam tu ga nuch mi gi nang kha ya ta ni. Are ni nyut ki hai ni atsuk, tis ki xon ki shkara du da tsukë. Kamesh ko, jam ke to shak ti ne ha ya ti ne. Pën ni xon ay ay na jona ne. Ha ya ste. Ha ya sta un ga na ok te ko sa to shak ni xon tu bonge. Nang jawa u ni ti ha. Putik se patum. Ka wan hawa. Beri weng suduk na jao na naida. Weng tau ta yikxon. Yang kagok ke bit, yang kagok ka ri kira. Aren seng gas ma jao ke. Para keme su yikxon les ko tine duk tuna tin duk hate. Sama sana ya ja jë'y, yë luz. Jam jao. Atsu ki ka xon tawa, tu su xon pok yijë'y nyox. Aji bak bocina yikxon pyumen ka. Aren yau diga esh gawar, atsme bik tuk madai, akamek ta halin hawan. Xyam nai de. Dame jish ku xyam. Ibo ya na pes xyam diga esh, xyam ke shim diga ge shim xyam diga ram ne. Para panyo, para mes tukiyo. Jats xyam yik tukmarone, jats mes este kax tsin jotmay kax kota'chok, ya la transmisión en vivo, y net TV xyam, xyam amuktajk cámaras en este momento por. Tsajp, puxjëty este ta muuktë. Pën jakam witijtë, pën jakam nos tu tajkirem, pën jakam tuuntë mupëjktëp, jëts yata tunk neren, yata myenë jakawat kaxtë, jap Estados Unidos, jap neren jakawat në'ixantë, jëts tamatsok të yara pyujx xakya pën nene jakawat kaxtë, asile pyuk kyajay. Neren, je mëku'uktëjktë, pën yajkukajtë, pën yajtuntë, pën yajpoktë, pën yajkojtë, pën yajnatë, pën yajxutë, pën yajpoktë, pues jap neren, or pyuk xakya, asile pyuk kajay të pyëkta'an. Jam je myenë jyëkja'ap na pëkta'ap të xaw të, tëy kaxkë nexyë je'e, pues mëjk Dios kujuyëp ya'a ek bajep, jëtu'uk je mëku'uktë. Wan, ne du bak shinde, además me gusta patrocinadores. Ne gu pats me. Shuste, mane pa de ponam tu ta, da ki shunakte. Bueno, ni animador. Atsun, tam tam ta kan pën yoj, ni kwok tsene. Ta nikxon yoj, ke kune yo, aten ni yoj, wets, wets kuntajktë, atsmeka xkumatsy. Nay mëmpa ëëw, nay mëmpa. Ya. Atsu nayirena stuta'aka nas tu xa'akan. Jëts nayirena muyuka. Jëts santi. Jëts santi kix ayuk ëëw. Pues nayirena muyuga ni haje. Ya, ëëw kix shatsmete, nukha biek shashew, shatlukte. Pues namak namay rena nikajpxy ni macha. Pek xa jä'äy kuyajtëp, ja pek xa jä'äy kuyajtëp. Mas kaxti ya tun ya hokte. Ya'pë jich jam, tyak ajk kupityë, tsanë të janch kupityë, xam aguantën, xam mëx, xam mëx xkoye, xam yaj'awixnëpë, pën jamënë napaj, nu pokx nëjëpx nëja'ayë, yajyaachëtë, xam aguantë, yikxonë, ya'pë, ka yëktsaachë, ka yëktsaachë, yu'un yëpyetyë, yu'un pet, pet, axanë, pet, pet. Sale. Tanto que se acerca, oye, go, na se pe, porque yo se put patak. Bueno, pues haré ya, se que gas no ya, un texto, también este, está, yo, vete, o ya me lino ane, ya no ya me que pues haré, se va de gas no ya, anda lino ane, ya cae ya capaz para yo me que bocina txon de ha, la que se pyumenta, ya, pues va de gas no ya, va ya, hay son de tazo, son de ya que se que hay. Ato sheme, am num tene tsimchuk snaoshte. Nda maute xyam jada, am bishurau te jada. Yanda kuhte pihchak bi, pero no es clave. Saimon, a Saimon y sus teclados, nayten awanin. Sale, te sale la mix, yo de los Zama, pues, kuwana na yiktanoken. Sale, sale, akna kya bien, si puede akna kya bien. Pën siempre regalo piajetata, a ver, a ver, ya, pues, yo. As para much craft. Pues, ya, piajetata. Pero xye' wine mas natyonërët. Kun pën mas tsuj kon natyonërë. Ats tu'unk kor në tpajëtëpy winitë yikxon. Winitë yikxon, xa ye'enë mukuk nakajp matya'aktë. Xam naye'enë. A juguete. Ay, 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 para los niños, para los peques que se atreven a subir en el ring y a darse unos buenos guamazos, unos buenos guantazos, se va el premio. Además, ahí tenemos mochilas, y esto que son biberones para aquel joven que le gusta ir a practicar el deporte, ir a correr, para que se lleve en este vaso su agüita de sabor. Shaptam dam de nehan, ayung nehan, mama ya jikmu ya xon, ha ya snajon nehan, ha ya xon ya